హాయ్ ఫ్రెండ్స్, మేము పెట్టే లేటెస్ట్ అప్‌డేట్స్ మీరు మిస్ కాకుండా చూడాలి అంటే సబ్స్క్రైబ్ చేసి పక్కనే ఉన్న బెల్ ఐకాన్ని క్లిక్ చేసి ఆల్ పై ట్యాప్ చేయండి ఫ్రెండ్స్. హాయ్ ఫ్రెండ్స్, నేటా వీడియో బతలితికె కైన్‌మాస్టర్ తగ ఉంది టెంప్లేట్ వీడియో బహన్ తయార్ కియానా ఇన్వల్. ఫస్ట్ ప్లస్ పాసి 9:16 సెలెక్ట్ కిసి అగ ఉంది ఫోటో వాటనా, ఫోటో రైట్ పాసి మల్ల అదే ఫోటో సెలెక్ట్ కిసి కత్తెర పక్కత సింబల్ తున్ పాసి జూమ్ కియానా. జూమ్ కిసి ఈజ్ ఈక్వల్ టు బటన్ పాసి రైట్ పాయన. మల్ల అదే ఫోటో సెలెక్ట్ కిసి మీకు బచ్చోర్ అవసరం మనంత అచ్చోర్ డ్రాగ్ కియానా. 30 సెకండ్స్ వాటంతన్ రైట్. మల్ల ఫస్ట్ నా వాసి లేయర్ తా సంజి, మీడియా తా సంజి. ఉంది టెంప్లేట్. ఈ టెంప్లేట్ వాత, తాన్ కత్తెర పక్కత సింబల్ తున్ పాసి రే మల్ల వైట్ రెడ్ బాక్స్ టచ్ కిసి రైట్ పాయన. మల్ల అదే టెంప్లేట్ సెలెక్ట్ కిసి ఇత్తకె బ్లెండింగ్ మనంత, బ్లెండింగ్ నా సంజి స్క్రీన్ ఇన్వల్ మనంత, స్క్రీన్ అప్లై కిసి రైట్ పాయన. ఇప్పుడు చాలు కిసి సూడనా. సూపర్ వాత. నెక్స్ట్ బతలితికె లేయర్ తా సంజి, మీడియా తా సంజి. బ్యూటిఫుల్ మూమెంట్, బ్యూటిఫుల్ మూమెంట్ ఇంజెర్ మనంత. ఫీల్ ద మ్యూజిక్, ఫీల్ ద లవ్, ఇదేన్ వాట్కట్. తేనికి లాస్ట్ ఏను డ్రాగ్ కియానా. రైట్ పాయన, మల్ల ఫస్ట్ వాసి మల్ల లేయర్ తా సంజి, మీడియా తా సంజి. మల్ల మీ పొరోల్ తయార్ కిసి రంతిట్గా పొరోల్ వాటనా. బూడ్ తచ్చి కరెక్ట్ మీకు బగ అవసరం మనంత అగ ఇర్సి, తేన్ లాస్ట్ ఏను డ్రాగ్ కియానా. రైట్ బటన్ పాసి మల్ల ఫస్ట్ వాసి లేయర్ తా సంజి, మీడియా తా సంజి. లవ్ సింబల్స్ మనంత, లవ్ సింబల్స్ వాటనా. జర్రాసి జూమ్ కిసి, లుకున్ టాప్ నా వోసి ఇర్సి, తేన్ లాస్ట్ ఏను డ్రాగ్ కిసి ఇగే యానిమేషన్స్ మనంత, ఓవరాల్ యానిమేషన్స్ తేన్ టచ్ కిసి ఫ్లికర్ ఇంజి మనంత, రైట్ పాయన. ఫస్ట్ వాతెట్. ఫస్ట్ నాగ వాసి కరెక్ట్ వాయన. లేయర్ తా సంజి, మీడియా తా సంజి, బోర్డర్ ఇమేజ్ వాటనా. తేన్ బోర్డర్ ఇమేజ్. కత్తెర పక్కత సింబల్ తున్ పాసి, ఇద్ రెడ్ బాక్స్ టచ్ కిసి, రైట్ పాసి, మల్ల అదే టచ్ కిసి, తేనికి లాస్ట్ ఏను డ్రాగ్ కియానా. రైట్ పాయన. ఇంకె చాలు కిసి సూడనా. హైలైట్ వాత. ఇద్ బోర్డర్ తున్ జస్ట్ చేంజ్ కీకట్, బ్లెండింగ్ నా సంజి ఓవర్‌లే సెట్ కిసి రైట్ పాయన. ఇంకె సూడనా. ఫోటో తున్ బట్టి చేంజ్ ఆసేర్ మనంత. ఇంకె ఆడియో తా సంజి, ఫోల్డర్స్ నా సంజి, మీకు పాట బగ మంత సూడ్సి పాట ఏతన. పాట సెలెక్ట్ కిత పచ్చే ప్లే కిసి సూడనా. హైలైట్ సెట్ ఆత ఫ్రెండ్స్. ఇద్ పాటకె మీకున్ కేంజ వాయకె నావా హలో షేర్ మనోహర్ కనక ఇంజెర్ పాతెకె హలో యాప్ నగ మనంత, అగ అప్‌లోడ్ కీంతన్, అగ సూడనా. అగ పాట బద్ ఇన్వల్ అగ కరె మనంత. షేర్ సింబల్ పాసి ఎక్స్‌పోర్ట్ పాతె రైట్ వీడియో తయార్ ఆత ఫ్రెండ్స్.